السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریسوں سب دوست احباب ٹھیک ٹھاک ہوسن۔ ہݨ تساں سوچیندے پئے ہوسو کہ بھئی اے کیا سلیم بھائی دے چینل تے رات دا ویلاگ؟ بھجن میں کھڑے ہاسے، رات دا ٹائم ہے، ماشاءاللہ اساں آکھیے ویلاگ سٹارٹ کروں۔ انشاءاللہ ایکوں اساں کل تے پینڈنگ لے وینے ویلاگ کوں۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ ماشاءاللہ اڄ دا خوبصورت پیارا ویلاگ تھیوݨ آلے، بہوں پیارا، کیونکہ رات دا ویلاگ ہے، تہاکوں رات دا ماحول ݙکھینے، کیا کنڈیشن ہے ساݙے شہر دی، ساݙے گاؤں دی۔ اڄ دا خوبصورت پیارا ویلاگ کرینے شروع۔ سرائیکی کلچر دی خوبصورت، ماشاءاللہ، کیبن تے لائٹاں جگمگانیاں پئیاں، لائٹاں ہی لائٹاں ہن۔ رات دا ٹائم ہے، اوں سائیڈ تے وی لائٹاں، یعنی کہ چوک کھلا ہے سامݨے۔ اڄ دا خوبصورت ویلاگ، سرائیکی کلچر دی شان، بہت پیارا مزیدار ویلیج لائف، پاک ویلیج لائف۔ اڄ دا پیارا ویلاگ کرینے شروع، تے امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ویلاگ ساݙا پسند آسی۔ تے دعا کیتی کرو، سپورٹ کیتی کرو، محبت کیتی کرو، پیارا جیہا خوبصورت جیہا کمنٹ کر چھوڑو۔ تے اوں توں بعد تہاکوں ریکویسٹ کریسوں کہ ساݙا چینل سبسکرائب کر چھوڑا کرو، فالو کر چھوڑا کرو۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال، تہاکوں مزیدار پیارا پیارا ویلاگ ݙکھینے، کیونکہ رات دا ٹائم ہے نا، تھوڑا نروس ہے، سستی ہے، تھوڑی ٹھنڈ بھی آ ڳئی ہے، ٹھنڈ بھی فیل تھیندی ہے۔ ہر سائیڈ تے ݙیدے پئے وے نا ویور، اندھارا ہی اندھارا ہے، لائٹاں تہاکوں ٻلدیاں ہوئیاں نظرسن، باقی کوئی شے کائنا نظرسی۔ بہت زیادہ اندھارا تھی چکا، تقریباً اس ٹائم ٹائم تھیندا پیا ویور 10 وڄدی پئی ہے، 10 وڄدی پئی ہے۔ ماشاءاللہ اساں ویلاگ سٹارٹ کیتا ہے، کل پورا کریسوں ویلاگ انشاءاللہ تعالیٰ، زندگی بخیر۔ تے ساکوں سپورٹ کیتی کرو، محبت کیتی کرو۔ 10 وڄدی پئی، سپیشلسٹ تہاݙا بھرا ݙیکھو تہاݙی خاطر ویلاگ بݨیندا کھڑے۔ تے باقی تساں ساݙے واسطے ساݙی ویڈیو سکپ نہ کیتی کرو، ساݙی ویڈیو پوری واچ کریسو، تہاکوں تاں سمجھ لڳسی کہ سلیم بھائی نے کیا، اپݨے پاک ویلیج لائف سلیم کھوکھے والے نے تہاکوں کیا پیغام ݙتا ہے۔ اڄ دا خوبصورت پیارا ویلاگ ہی آغاز نال شروع کرینے۔ رات دا ٹائم ہے، خوبصورت موسم ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا موسم ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی فیلنگ تھیندی پئی ہے۔ شہزاد بھائی کیبن تے بیٹھن، اساں بقلم خود کھڑے ہیں اتھے۔ تے اڄ ہی خوبصورت ویلاگ نال آغاز کرینے ہیں۔ تے جڑے رہو ساݙے چینل، تہاکوں اڳاں دا ماحول ݙکھیسوں۔ صبح بخیر انشاءاللہ تعالیٰ، جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ ݙیدے پئے وے نا ویور، رات ہے، ہر بنے اندھارا ہی اندھارا ہے، اور تہاݙا بھرا راتیں 10 وڄے کھڑ کے ویلاگ سٹارٹ کیتی کھڑے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ ڈیپینڈ کرینے سویرے تے۔ ماشاءاللہ ویور، اے صبح صبح دا ٹائم، اے صبح صبح دا نظارہ ہے، ویلاگ، رات آلا ویلاگ صبح صبح سٹارٹ تھی ڳیا۔ ماشاءاللہ گڈ مارننگ تھی ڳئی تہاکوں سب دوست احباب، فیملی ممبر یوٹیوب دے۔ تے اے صبح صبح دا نظارہ ہے، چھت توں کھڑ کے اساں تہاکوں نظارہ ݙکھائے، بڑا پیارا اور لیول دا نظارہ ہے۔ خوبصورت نظارہ ہے، پرندیاں دی آواز چیک کرو، پرندیاں دی چل چلاٹ چیک کرو، خوبصورت اور لیول دا۔ جڑے رہو چینل نال، تہاکوں اڳاں دا ماحول چیک کروینے، خوبصورت نظارے ݙکھینے۔ سرائیکی کلچر دے پیارے پیارے، پیارے پیارے نظارے تہاکوں ݙیکھݨ کوں ملسن ساݙے چینل تے، جڑے رہو ساݙے نال۔ لو ویور، بسم اللہ جی، آ ڳئے جی صبح صبح، صبح صبح دا ٹائم ہے، صبح صبح دا نظارہ ہے۔ ماشاءاللہ ویور، سورج ݙیکھو اتنا ہک نکلا ہے، تھوڑی جہی کرن نکلی ہے سورج دی۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، میں آدھاں کہ گڈ مارننگ تھی ڳیا سارے دوست احباباں کوں، جتنے بھی میرے ویورز ہن، جتنے بھی میرے محبت پیار کرݨ آلے ہن، دوست احباب ہن۔ اے ماشاءاللہ صبح صبح دا لیول ہے، صبح صبح دا نظارہ ہے، بڑا پیارا اور خوبصورت نظارہ تھیا کھڑے ماشاءاللہ۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلدی پئی اور لیول دار خوبصورت موسم بݨا ہویا ہے۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک ہوسن۔ ماشاءاللہ رات دا ویلاگ سٹارٹ تھیا، صبح دا سلام تہاکوں ول تھی ڳیا۔ مزید جڑے رہو ساݙے چینل، تہاکوں ماشاءاللہ اڄ دا پیارا پیارا خوبصورت نظارے ݙکھینے سرائیکی کلچر دے، پیارے پیارے اور لیول دار۔ تساں جڑے رہسو، تہاکوں پیارے پیارے مزیدار لیول دے نظارے تہاکوں ݙکھیندے رہسوں۔ اڄ دا سرائیکی کلچر دی خوبصورتی، کیونکہ رات دا ویلاگ سٹارٹ کیتا ہئی، ایکوں پینڈنگ اساں کر چھوڑا ہئی سویر تے۔ اڄ ماشاءاللہ صبح تھی ڳیا، تہاکوں اڄ دا ماحول پیارا پیارا گاؤں دا ݙکھینے۔ سورج ݙیکھ لو اتنا ہک نکلا ہے، بڑا پیارا اور خوبصورت تھیا ہے نظارہ۔ ݙیدے پئے وے نا ویور، سامݨے چوک تے وی ہالی یعنی کہ اتنی ہک آبادی کائنی آئی ہوئی۔ فاسٹ ٹائم ہے، صبح صبح 7، 7:30، 8 دا ٹائم ہے۔ کیبن اپݨا بند ہے تے ماشاءاللہ کھولیندے ہیں، روزی روٹی کریندے ہیں۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال پیارے، تہاکوں پیارا پیارا ماحول اڄ دا ݙکھیسوں۔ بھرا تہاݙا سویرے سویرے، سردی وی ہے، موسم ٹھنڈا ٹھنڈا ہے، پیارا پیارا خوبصورت ہے۔ مزیدار ہے۔ ساݙا وچ چاچا الطاف آ ڳئے، پتہ نہیں کیا آہدا ودا، کوئی سمجھ نہیں آندی پئی ایندی۔ جیندا رہوے، جتھاں رہوے، ہسدا رہوے، خوش رہوے۔ تے باقی امید ہے تہاکوں ولاگ پسند آسی، باقی ساݙے نال جڑے رہو۔ تہاکوں پیارا پیارا اڄ دا مزیدار خوبصورت ماحول ݙکھیندے ہیں۔ پاک ویلیج لائیو، لیکن ریکویسٹ ہے سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑائے۔ بھرا تہاݙے کوں صرف تہاݙی محبت چاہیدی ہے، صرف ویڈیو واچ چاہیدی ہے، صرف سبسکرائب کر چھوڑائے۔ تہاݙے ہک سبسکرائب نال بھرا دی زندگی بدل ویسی۔ بڑا پیارا اور مزیدار، فوگ وی ہے تھوڑی تھوڑی، خوبصورت موسم بݨا ہویا ہے۔ جڑے رہو چینل نال، تہاکوں اڳاں دا ماحول ݙکھیندے ہیں ویور۔ ویور، ماشاءاللہ، موسم بڑا پیارا پیارا اور ٹھنڈا ٹھنڈا موسم تھیا ہے، لیول دا خوبصورت، ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ہواواں چلدیاں پئین ویور۔ ݙیہدے پئے ہو نا ویور، لوگ چادراں کیتی ودن۔ اے ݙیکھو ویور، اے ماشاءاللہ، بائیک والے بھائی چادراں کیتی ودن، موٹر سائیکل والے وی چادراں کیتی ودن، کیونکہ موسم بڑا پیارا اور ٹھنڈا تھی ڳئے، لیول دا موسم تھی ڳئے۔ اساں ماشاءاللہ تالے کھول گھدن تے بسم اللہ کر کے روزی روٹی کریندے ہیں۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال، تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت زندگی دے بارے ݙسے، اس وچ کیا کلچر ہے، کیا کلچر نہیں، لائف دے بارے تہاکوں ݙسیندے ہیں، بڑا پیارا ماحول تہاکوں ݙکھیندے ہیں اڄ دا۔ ویور، اے ݙیکھو، اے ماشاءاللہ جیڑھی پاکستان ہے نویں ٹرین آئی ہے نا، اے او ٹرین ہے ویورز۔ اے ماشاءاللہ جیڑھی انہاں ٹرین چائنا نے ݙتی ہئی نا، اے فرنٹ والی جیڑھی ٹرین دے وچ نویاں بوگیاں جیڑھیاں آئیاں نا، اے چائنا نے گفٹ کیتا ہے پاکستان کوں، اے او ٹرین ہے۔ اس ٹرین دے وچ سُݨݨ اچ آیا کہ ٻہوں پیاریاں پیاریاں، یعنی کہ سہولیات موجود ہن۔ ہیٹر وی ہے، سیٹاں وی بڑیاں پیاریاں، یعنی کہ فلائٹ جہاز والیاں سیٹاں ایندے لڳیاں ہوئیاں۔ اے تہاکوں ݙکھاوݨ دا اے مقصد ہے کہ اے جیڑھی ٹرین ہے نا، چائنا نے ایکوں ݙتا ہے، گفٹ کیتا ہے پاکستان نے۔ تے اوں توں بعد نا اس ٹرین دے وچ خوبیاں بڑیاں پیاریاں پیاریاں، لیول دیاں خوبیاں ہن۔ اے بیک سائیڈ والا جیڑھا ݙبہ ویندا پئے نا، آخری ݙبہ، اے او ہے۔ ہݨ ماشاءاللہ ساݙا مقصد اے ہے، اساں پودے وغیرہ، سردی وی آ ڳئی ہے، پودے وغیرہ ایں ڳالھوں صاف کروا چھوڑے ہن، درخت وغیرہ ایں ڳالھوں چھنڈوا چھوڑے ہن۔ اے اس سائیڈ دے وی ماشاءاللہ، کیونکہ پرلی سائیڈ دی خوبصورتی پیاری نظر آوݨ لڳ ڳئی ہے۔ پرلی سائیڈ فل کلیئر تھی ڳئی، جیویں کہ او سامݨے ݙیکھو ویور، بندے کھڑے ہن اتھے، کیونکہ فوگ ہے نا، دھند دی وجہ توں ٻہوں گھٹ فیل تھیندے۔ چلو ماشاءاللہ، جڑے رہو ساݙے چینل نال، تہاکوں پیارا پیارا اڳاں سرائیکی کلچر دا ماحول ݙکھیندے ہیں، تہاکوں پیاریاں پیاریاں نایاب نایاب چیزاں ݙکھیندے ہیں۔ جڑے رہو ویورز، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑا کرو، محبت ݙے چھوڑی کرو اپݨی، تہاکوں اڳاں ݙکھیندے ہیں ماحول اڳاں دا۔ اچھا ویور، تساں گیس کریندے پئے ہوسو کہ بھئی سلیم بھائی اے بندے کیوں ݙکھیندا پئے، بندے کیڑھی چیز دے نے؟ ویور، بندے ایں چیز دے نے کہ ساݙے لین دے پرلی سائیڈ دے آخری آرام گاہ، یعنی کہ کہیں دا کوئی اللہ کوں پیارا تھی ونڄے تے ول اوکوں پرلی سائیڈ تے دفنا کے ول جا، اتھے وچلا رستے سامݨے وچ رستہ پئے تے اتھوں اے گھن کے ویندا اندر گاؤں کیتے، جا والی ݙو اے رستہ گھن کے ویندا گاؤں دا۔ آکھݨ دا مطلب اے ہے کہ اللہ دا پیارا کہیں کوں کوئی اللہ کوں پیارا تھی ونڄے نا، اوندی جگہ تے آئے ڳئے کرو، اوکوں ثواب، اوکوں دعا اوندے کیتے کیتی کرو، اوندے کیتے اللہ دے رستے اڳاں آسان کروایا کرو۔ تے کہ کون ہے یار، رب دی ذات ڄاݨدی، کیونکہ اندر شہر ہے، گاؤں وی ٻہوں وݙا تے کوئی علم نہیں۔ کہیں دا بندہ اللہ کوں پیارا تھی ڳئے، اللہ اوندی زندگی دی خیر کرے۔ تے مزید تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، کیونکہ اساں کل دا سٹارٹ کیتا ہویا، شاماں پئے ڳئین، دوبارہ ول شام دے گھن آئے ہیں۔ تے امید کریس تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ بیل آئیکن گھنٹی شیئر کر چھوڑائے۔ اے مجاہد صاحب آ ڳئین، سلام کر چھوڑو سر۔ اے ݙیکھ گھنو ویورز، اے تہاکوں سلام تھی ڳئے ساݙا مولوی مجاہد دے طرفوں۔ مولوی مجاہد دے طرفوں تہاکوں سلام تھی ڳئے۔ اڄ دا ولاگ تہاکوں پسند آسی۔ اڄ دے ولاگ نال ساکوں ݙیو اجازتاں، کل اساں انشاءاللہ تعالیٰ نواں ولاگ گھن کے حاضر تھیسوں۔ لیکن اڄ دا خوبصورت ولاگ نال ساکوں ݙیو اجازتاں، لیکن سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑائے۔ اور اللہ حافظ ویور، اللہ حافظ کر چھوڑ۔ آئے۔ آئے، آئے کر، بال کر۔ آئے۔ ٹھیک ہے ویور، تہاکوں اللہ حافظ تھی ڳیا۔